Ken mapang ka tambur ka kogo nung asenoki sumumu ta ya. Pungu na sumumu tamen ya teji na ka bener arur ali haja. Ta nung shirong ya oji nung ya nguba de. Ajibo chiyongtsü tajung koda. Ya shitsü kanga jin ya, ya kanga jin. Tambu ya aoksa tsang ta ka dagi, pai kuji yutsü ajin dang, ana sumumu ya chitsang ta shirong jagi ta ka yanglu ta. Ta shitsü dang ji au nung rang to. Ar jagi ta har au nung ji shia. Temba ni osang tajung ka shidi angaliang ta tsaka long ta ja. Alu. Prong ta alu. Koda kechi ta shitsü jagi. Tambu ka wa ki nung nung chi. Ana di chi nula chiyongtsü sumumu tamen tu kogo nung sanga bena rao tar. Taka chi, ya nibo au ki matu tu ja. Ali bur hong tu. Her nabo au kur. Ta nung chi pa ko nung ja lo ki nai chok lo ka au nung ja lo. Kodang sumumu tamen ji bena oter, ta dangji pai au kar yutsü ajin dangji ana sumumu jaji. Shitaka. Ta lendong ta junga toji, ta shitsü agi ka. Ta ji aruta ko, aruta ko ta, shirong ta ya li nungi, shitsü dangja shiba di. Ara nungji ta lang to. Nisung tu tonga aru. Ya, ta her ku sumumu ali dak tu pungok ba de. Au nungi. Ta ji joko tambu do au kar sumumu tamen ji yutsü ajin ba de. Ta ko joko shirong to am nung ji da da do. Shitsü do au nung ji pungok ka lo. Ta tana do an shi dap. Te bala da ba no mi ji joko. Ta ka bala da ba ya. Ai, koda asü. Nihongba jano miba raba yan pangba, tangar aru tsala bangini. Koda asü. Aji. Ko shitsü jagi, ai, na shi atubulo. Ni ta lendong ka tongti, tana. Ai, atungang, taji. Ajak sumumu ya ni jangbong senung pendi. Her ni ya zagi tudi. Habang koda asoji nibo, ta ja. Shirong ja ya nung na tagang nung ji menang ko. Nya ka ji li, na ka tsüktak ji li. Nya ka ji li, na ka tsüktak ji li. Ta sa to. Aya, ta lendong jo tajung aji, tajung wa. Ta her shirong jibo metsa lua dar ba ji. Her shitsü do bo hali. Nei, tali, ai, tali. Tsüktaktsü li. Pala hatu wa dang, takap ali ta ba di. Yabo taka ba to, aji au kha tsüka, tang tsüktak tsüka. Ta tano, tano aru shitsü to sumu ji ka shi li. Takap jang tsüktaktsü li, tano. Yamaji ya o dang sumumu to sak ji ma. Her shirongbo taka bang ha ta. Ta ji tumbo tsü bu nao dang, ta lendongbo ni yanglu. Taka ketem ba ya ni kanga ashioktsübo. Ya, nya langka nungbo ashioktsü ta, ashioka ta lendong to. Ma, program ji yanglurbo, joko tana to tera anogo ishika pila ba de. Abo anu min tenem kedia to ba de. Ketem ba ji yutsür. Shitsü ya kanga hamtem lir ya, her ahamula kanga angan ya. Ai, yang shitsü züng kanga hama tem na. Ta ba mai. Shirong jagi ahamula mai. Teng, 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 teng ta pa ta. Ula jagi. Ye, tema angashi tak tsü ba de. Ta ngat, ya ketem ba to aham ka. Tem shita mai her shitsü to la, la, la süngdong nungji chaplok nunga, chaplok nunga, to ba ji. Ajo ba di. Ya na kechi ya lo, ai ya ni. Kubu chubai ham ya na ka liang ha. Shinga nama tedam tak ba. Ai ya, ya kanga chungo do la ya. Ya kanga tam ya do ya ham ya. Ham do do. Drama ba ham do ji na. Aham ma ji. Tadi, yimli bilema kena makan nem nak. Pai sumumu nunga ashiok tu ba tu abar je. Panukpu. Aya na. Tu pai shinga nem ba tu tak tu ta sa aham ya. Ni na kanga ya ni ya ham ya na ka ya. Tangar ya ruat. Tema, temsia. Kata le her, nai na kang mano ta ya. Yimli bilema nabo tembar, akang tembar to ken temti, ta ji. Habang na, ni ta sengdang yodi. Ni ta sengdang yodi. Shirongbo ji ta jin hang tu. Ni ta sengdang yodi, ni joko super ke manung jai muk ta, nai dang ji ta. Madam za nunga ni ya shi ta, ta zan za nunga ni ya shi ta ta. Aya, kanga shoko. Hanyu ta hama ngi liji nao ta ai. Na sungdang aro. Ta ji. Ya, tamala ta. Tuba inya shiba anga ta, ta shirong jagi shiba te. Ta tsaka worbo ta. Temba ta. Ta ji atu aham tu nao ta. Na temshin zü zü temshin anga cha. Tai mok zü ba di. Ang pela hadir shitsü tu. Aham nun dua mar ta. Ubang inang haba haba di ba mo. Ubang inang haba. Oh, inang nunga ubang inang ya na. Ai, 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 ai. Tzü tulung ya nunga. Ai to. Arai Ai to. Per lok ai zü ji. Aji ubula nunga ta shi. Ubang inang hab. Zü shitsü ma na. Na mejembutsü, pa tzü tulung ya nunga, pa tzü tulung ya ja. Ba dang jaji ubang inang ta ja. Ubang inangbo kümdang ne. Ta jinda temshin zem ya nung pok, pok ta ubang inang betul malip ta pe. Ai, ya. Pa ya ja ha ba ji Ai, to. Udeng ji meta pa ta sa ja. Her joko shirongbo tejin ta. Ta shirong ji kelaka ma ta. Ta nung ubula nung ai dance züka. Ashiba jina. Mulung tangzu. Tembar ya, tembar ya, tembar ya ta ashiok saligo. Taka ji kümdang ma. Nai kodang nai tama ashiok ta na. Metemba ji hatuluba aru kodang. Taka ji. Taka tembar yang ma nisung tashiok ta. Nisung ashiok tabo. Ashi kelak, kailung air ta ja. Tara ji joko, item joko. Ubula nungi ashi kelak, kailung airtem konak ji ter. Tem tem yimsüsüba nunga makitso. Ashi kelakerbo arogo nunga makitso, taka ji nunga. Tanga junga liang mano, shinga tashiok mano, ta ashi de.